Twĩ vaa mambo. Ona ti navika. Nĩngĩtũkie kũu kuma tene. Ũie kuma tene. Tĩ kũu kwa Mũli. Vaa Mũli. Kuma vaa Mũlolongo vaa, kuma saa ina, tiwa? Saa ina. Saa, aiye, saa 3:30. Tĩ saa 3:30. Sina kwĩthi vaa saa 3:30. By the way. Aya, nĩ ũseo. Nũkie nethĩla vaa ve mazoezi maendeeo vaa ma ngitaa kyaũ. Wamasamĩthya YouTube. Ndisi kana wamina mazoezi kana ũnene wa mazoezi. Ĩna mina, ya no ta mina ngitu no ipelo ndo ipya. Na walisie kitembe tio chene baya. No kia baya. Kitembe iki ya. Luka. Machine tio isu, speaker tio isu tio ka mazoezi na tio. Iya mona ibu asio ma. Iya mona ibu asio ma nini si bisia mic ya. Na yu twamina mazoezi, by the way. Yu mazoezi nĩ mathela. Ũnetha nĩwamina mazoezi. Nayo recording ũvangĩte wĩka ĩndĩ? Wĩka suo ĩ, wĩka ũnĩ kana nĩ mwĩ ũsu ũngĩ? Ma recording nĩ ũnĩ. Na watwaisya va? Ĩna mwana etawa Mike Kim Nasa. Mwene King'e. Mwene King'e. Aetayo matili amo ndala. Nĩngũmwona nĩ awa imwaki. Nĩkyo wona okie mazoezi ma mwiso. Ene. Nĩtwaona Kayara. Ona Kayara, amba kwa rengo. Ene. Kanzala Mulevu, Kayara. Ĩĩ, namwona. Ene. Ĩĩ. Nake nĩwe wanasitĩtawa misemo ndala. Oisya ngalĩko ĩĩ, ĩmwe. Kwa hiyo unaona wana hivi wa? Machinery. Ĩĩ. Kana kethi. Nĩwethaa e manager vandũ nĩ wa recording ya ndalane. Na nĩwe ũkũna solo. Ĩĩ. Maja twamina mazoezi. Ĩĩ. Na ingi, indi ũtwa kũthai. Uno ngune kola ulo mo mwezi we no wosu. We no wosu. Twaze tũkwĩsĩ. No mo mbezi we, na mo mbezi mo manya. Yu recording nĩ ũnĩ. Kiserian, tuo vaa saa 12 sya kwakya. Nĩ kenda tũthi Kiserian. Vandũ vetawa Kiserian. Kwa Kanoti, akunga studio. Kwa angu aku. Studio ĩla naku, Kenya. Nĩyo tũiũ record yao nĩ saa 5, ĩtatũ mini record. Nĩ sawa, saa 5. Wĩmaanisya saa 5, kũu saa 6 andũ mashabiki metele wathi, kana metele wathi ĩndĩ, wĩthĩe me ready? Kwĩtela wathi ũla mũkwata wathi online. Ũnĩ ta record, ndiũlecha. Ve kĩndũ kĩtawa kwĩkĩa wathi system ũnĩ. Ũndũ lao ndiũtesaa wathi kĩndũ digitali. Tũitesaa kĩ analog. Yu ũnĩ na mino record, ũketha ĩmwe na oe kaikĩa mbathi isu intanetinĩ, kyaũ, kyaũ. Wa thanthatũ nĩw'o ngalecha. Ĩnamwie nĩkũna mbathi thanthatũ. Sawa. Na sisyo thanthatũ ndiũlecha ĩvinda yĩmwe. Nĩlecha. Kĩla kyumwa ngalekasya mbathi siana. Mbathi ilĩ. Ilĩ. Aya, nĩ sawa. Kwoou wa thanthatũ, nũndũ ĩmea wa thanthatũ ũketha ũlecha episode ya. Ngetha wa thanthatũ ngalecha episode 1 na episode 2. Episode 1, wathi ũsu wĩtawa Mũyi wa Ĩkũyũ. Ũndũ episode 2. Episode 2 wĩtawa Mbumi kanywani kana mbukitye kaũ wakwa Yesu. Basi, ene, ni mashabiki na mendete. Ni sawa, ni lazima mũndũ akokitwe, nũwĩsĩ, kĩna tu, nĩwĩsĩ kĩtwa memes. Si tu memes. Si kũ mitandaoni, memes ni mbingi kũ mitandaoni. Ni sawa. Kwoou nĩtũkalecha wa thanthatũ episode 1 na 2. Okay. Kwoou, wathi ũsu makaa wosela va? Ti metha makathi vandũ studio mathi methĩ, mbĩkĩe ka CD kano, mbĩkĩe kĩna, kana wathi ũsu makaa wosela va? Makaũthoela va? Nĩ kenda mokwate nesa. Ĩvinda yĩĩ tũilekasya wathi kĩ analog. Analog nĩla talekasya wathi na CD. Nũndũ ĩvinda yu kwethaa DVD index ya kũthaũka CD. Ĩndĩ yu ĩvinda yĩĩ yĩ ũmũnthĩ, syĩndũ isu syathelile, ona TV ila ikũka ũmũnthĩ. Si sya syũka, digital, ithauka mwa vai. Memory, flash, nini, kyaũ. Syoka ona vi. Iko une na nũndũ ilekya kĩ digitali. Mũkona post kwa FB kĩla ya mũtandaoni. Sya kambuni yĩtawa Kamba Music. Kamba Music. Nĩvo ngũlekelya audio yaku. Nĩvo ngũlekelya audio yakwa. Ya episode 1 na 2. Yeah. Metele wa thanthatũ. Episode 1 yĩtawa Mũyi wa Nganga. Yĩtawa Mũyi wa Ĩkũyũ. Mũyi wa Ĩkũyũ. Episode 2. Kwoou ũnĩ wamina record, baadaye ũkamatavya wa thanthatũ kuma saa siana ũna. Okay. Kana etha no oyu no wĩsĩ, no ũmatavya, lakini etha ndwĩsĩ, no ũmee wa thanthatũ, ũnĩ wamina record, ũmatavya nĩ saa siana. Nĩmatavĩsye va? Ũmatavĩsye va? Itindĩaa ũne. Aya, wĩsĩ, ona, mwambĩie. Ene. Kama si sasa, ni sasa hivi. Nake ũngĩ asyoka asya, "Ngoja, ngoja, umiza matumbo." Ĩĩ, ata matumbo menyu mayũmĩa? Ĩĩ. Matumbo maũmĩa nĩkĩ? Aiye, mekata kũmĩa. Nĩ mũtavĩsye va? Ĩĩ, matavya ũyũ, ũyũ, ũyũ. Ũsu ngambĩĩa ũlecha wa thanthatũ, saa 3 sya mũthenya katambanga. Itatũ sya mũthenya katambanga. Kwoou wĩmaanisya, yani wenda ũmaanisya wa thanthatũ saa 3, kĩla mũndũ alike kwa ĩla app ĩtawa Kamba Music. Yes. Osele wathi waku vau. Yose online. Episode 1 na episode 2. Yes, episode 2. Kaseti yĩtwa na 3.3 volume 3. Mũyi wa Ĩkũyũ, Red Devil. Vangu kwia. Mangala. Fefeva mwaki. Kovatesa kuma mwaki nako. Vaikaume navo. Vaikethe veva ume. Kivakesa kuma mwaki nako vokata.